Tamasa, iba maongka tulu asoshi, Tsüngrem tenüng sanga noktaker, aser sentong yangluri iba kuli agütsütsü kü tenüng amshiba asoshia pelaba metetdaktsür. Kü tenüng Kümdangtola, aser iba Kümdangtola taküm ya, Tsüngremi tesüngmangtsüka meima, pa taochi agi anitetba taküm ka. Aser ni iba kuli asütsü tanü yangi noktaker. Ni kütsü pok nung yanglu dang nungi, alimai maru dang nungi, Tsüngremi kü taküm ya tasütsü nungi kümzüka aruba taküm ka lir, aser ni alimai arutsü ta osang ashirbo temeneni kü taküm ya kanga dang arishiba taküm ka. Ni ya temeneni kanga dang ni tepsettsü merangba taküm ka liasü. Taser, saka Tsüngremi yamaji kü taküm kümzüka, Tsüngremer taochi agi ni pai kümzüka aruaka, Tsüngremi ni kümzükba, Tsüngremi kü taküm toktsüba, pai yariba, ni kü taküm danga tenüngsang magütsüteti, kü sasa agi alia ama dang kü taküm lia aruogo. Taser ano ni zünga atodanga, ni Tsüngrem dang, Tsüngrem tenzüktsü ta nangzüka, pa kuli asütsü ta nangzüka, ni zünga atogo. Taser kü tenangzükbaji Tsüngremia angashi nung, pai metet nung, ni ya züngdanga Tsüngremer tesüngmangtsü ain agi, ya kü sasa agi akoker masü, kü sasa agi ajunger masü ta, ya Tsüngrem mapa ta ni meteta zünga ato, ni atodanga. Saka Tsüngremi kü nüngdak ajak to peridaktsürbo, kü tebilemba ajak to tonga zünga atorbo, ni Tsüngrem dang nangzükba ama to, Tsüngremi ni yariba ama to, kü sasa agi dang tongtet ama, kü sasa agi dang kü taküm ya lia ama, ni lia aruogo. Saka ano yamaji arudang, ni Tsüngrem dang nangzükba to amadoka lia arudang, Tsüngremi kü dak tashidak talenba ka liasü. Iba talenbaji tuluba, tuluba kümdaktsür, treatment sentsü yonga, doctor dangi ao yonga, meputeter, ni tashidak atodangji mozü ajitsü mali ni atemabo. Kechi agi ashir ni ajak meshiteter. Saka oda timla ajak samadakja, ni lia aru, saka ni dangja Tsüngrem bushitsü mebilemtet. Saka Tsüngrem nung yang kü menen bendong, ni Tsüngrem nung yang aitsüka. Tsüngremi kü tashi mait angu nungbo, kü mapa temi angu nungbo, ta ni Tsüngrem dang nungi ajentsü meranga kü taküm lia aruogo. Saka Tsüngremi kanga dang taochi nung, iba menen nung kü taküm mesamadaktsünü nung, 2023 küm ni timla ajak samar, joko kü taküm yabo iba tashidak, iba timtem nung ya dang asütsü, ta ni timla ajak samar aliba mapang, 2023 küm ni Tsüngrem ajurua liasü. Taser Tsüngremi iba tashidak ajakji aneptsü. Taser lia arudangbo, ano ni Tsüngremji, Tsüngrem O dak tamang tera mayang, pa dak tamang mayu, taser kü dak temenen tatidang kü dang ya arudangbo, ni mokokteter, ni tsüka liasü. Ta arudang, ano tashidak to, ano tuluba, tuluba kümdaktsür. Ta ano tashidak to kasa to dang akümer, taser arudangbo ni Tsüngrem dang ano complain asütsü tenzük. Nibo, na ya aneptsü ta ni nung, nibo ano maneptsü na ya, ta timla ajak to ano samatsü tenzük ni. Taser alidang, ni iba Miracle Home-i, Tsüngremer taochi agi ano, pai ni iba temenen talenba nungdo mesamadaktsünü nung, Tsüngremi ni iba kidangi pai ania aru. Taser ni yangi amungdang ang, ni Tsüngrem ya, ni amangba Tsüngrem ya, tesüngmangtsü Tsüngrem a, taochi agi sünga aliba Tsüngrem a, ochi Tsüngrem a ta, ni Tsüngrem temeim iba kidang ya ni angatetogo. Taser ni amangbaji, ni shitak tangama ni Tsüngremji amanga aru, saka yangi arura, ni amangba to, kü tashi mait ajak to ni yang ang metetogo. Taser Tsüngrem O dak ni tera mayang nung, Tsüngrem O dak, pa dak ni mejinok nung, pa dak tamang mayutet nung, ni kü timla to samar liasü ta, ni yangi arur ang angatetogo. Anungji, joko ni Tsüngrem dak jinoktsü, pa dak tamang ayutsü, pa O dak amanga, kü taküm anünga aliba taküm yabo, joko kü mulungba lenmang nung, ni bilemba, ni kü mulungba lenmang nung joko ni mejajatsü. Tsüngremi mulungba ama, pai ashiba ama, kü taküm joko alitsü. Taser ni theology azüngtsü, taser Tsüngremi mulungba ama, kü taküm tenzüka pa kuli süa alitsü ta, ni Tsüngrem tsüngdang nangzükogo ta iba kuliji ashir. Ni Tsüngrem O ka tatong züngdi. Kü tezüngzüktepba ama ni inyaktsü, O Tsüngrem, ni ne nem tenüngsang tenla agütsütsü. Kechiaser nai ni tasütsü nungi kümzük, aser tamakok nungi kümzük. Anungji, ni Tsüngrem tsüngdang taküm tesangwa nung jajatsü. Kanga pelar.